Namai anui pesin perin tew ze, Hera sam gu ge record tew dia kaibe, rawai dia kaibe, pe zi tatme, zai mâ ta ibe, mâ ibe tewbe gu pe zi tatme zi ramme rawaibe pesin perin tew ze anui ’ngking wang na ke. Namai gu ’ngking wang rabe zene, zai namai gu dam wang rabe zene, Stephenbe rasam I dam wang gu lei. Bible gene rawaibe, Stephenbe ze, Hera tâtew ze, Hera tesie ge tantip ze, zai peram pezatme dage, Hera ta ibe ramme, pau rua ze, pe dage ka'nggiabe benai tâtewsibe ne puigut lu ze, peram pezatme dage, rang ze, kaseu ze, aseu ze, tâtew tat bam de se lei. Kane kebang gene ripat kaime, ka'nduibe ki ge bamme bau ruagene, hangchamme ne, Stephenbe dage ngau lak ze, Stephenbe dage tu su di de lei ze kacheu lei. Kane herui benai kaningsingbe pe dage bam lu ze, sapat peibe ziegene, pe su kagei ’mbau, tume bau ze tu kau lak ti de lei ze kacheu lei. Tu kau lak ti dega, Stephenbe dage de penui miramme dage kelu tewbe ze, peize herat dam mai bei ze, Stephenbe dage tew ’ngga tuâ ’nra, tewset tuâ ’nra hangge, peize tew ra wangge a zang bau de tew su di de lei ze se lei. Aseu dega miramme dage rang ai ze, aize Stephenbe ze, pedeu zie zieniane, Hera benai Mosabe gu hingde da sa ’nsia ze lamui de lei ze aseu sa lau, ze aseu bei de se lei. Aseu beibe luigum ze penui ne Stephenbe ze Hera benai Mosabe gu hingde ze sa ’nsia la de lei ze aseu bei dege, baudime benai, zai pesuitewme ramme pela leine ne herua lu ze, Stephenbe dage nîm ra wang de lei ze kacheu lei. Stephenbe da nîm lu ze, samramme ki ge Stephenbe dage teigu kai ze, aseu ze, teisu di de lei ze lei. Chige Stephenbe ne peram pezatme dage samsa ze, Abrahambe dagene rehei piakeube pe na Isaakbe lungkeu de lei. Abrahambe Hera kuapeu lu ze, pa lungbe kedei gene tat ze, Mesopotamia kacheube kedei gene tat ze, Haran kedei ge pa aseu ze lung ai ze. Chigene pesin perin tew ze, ’ngkeu ze pe na Isaakbe lungkeu de lei. Pe na Isaakbe gene lungkeu dai ze pesin perin tew ze, Jakob aseu ze lungkeu lei. Jakob dagene reheimia piakeu ze, pesin perin tew ze, pe na hangkereu kena aseu ze ’ngkeu lei. Chipau ge Abraham da Hera ne ’nda rang tuâ nibe luigum ze, peram pezat ruagene, kesiabe kaupat ze, zai ka'nzei kapelingtewbe tasangtewme dage tew ’ngga rabe kaupat ze, tew ’ngga gu lei kacheube ze, Josepbe da pat pei ze, Josepbe dage hemimeume ne, pesu, pe kiriame ne, zuatuâ ni tew ’ngga tuâ nu ze Ijipram ge lang ai bei ze, Ijipram ge zuabi de silia ne, Josepbe de keheube kelakibe pat ze, chipau Kanan kedei benai Ijip kedei ge tew ra sak ra ga ze, Hera kum kedibe wangdibe ziegene, Josepbe ne pe kiria hangriaksena mengeu ze, Josep, pe kiduîme, pe kiriame hangriaksena mengeu ze Ijipram ge nguang ai bei. Chigene lungsu ze, pesin perin tew ze, aseu ze, hereu ze bam luage, Hera da kekie tew bei, Hera ne penui kuâ ka kai bei ze, penui ze rehei rabe kau hangge Mosesbe da lang ai bei de lei. Hera ne lang ai bei ze, chipau ting ge, heguang ne rezie pa kai bei ze, henapoine leine ge tewse ra pa kai bei ze, henapoine leine da tewse tu lei ze kacheu lei. Chipau ting ge penui ne kie ze bam luigum ze Hera ne peibe, Moses kacheube peu, chipau ting ge lungkeu lei ze lei. Henapoine pelui yi sang ze lungkeu lei. Zai chipau poine pabe ki ge keusum bam mai lei, ze lei. Pe ki ge keusum bam mai lu ze, apau sanga napoine tewse karangbe ziegene ’mpat kai bei ze, heguang ki ne pe su ’ngkeu su di de lei. Kane Moses pe sing su ai dega, pa ze chigene pezatme Israelme da nga ra hangge pa tatpat di de lei. Zai pa helame tatpat lu silane pe nâu ku lu ze, pa tingkum hedai sang de zene, pezat, peram pezatme dage ’ngkia wang dai ze, chigene ’nripat lei. Acheu ze peram pezatme da ’nripat hangge tew ze chigene Ijipram gene, Mosesbe ne peram Israelme ze ta nguapat pe luage, penui nguapat lu ze ta hangbe luage, Mosesbe ze helame tat tibe luagene, peram pezatme, pa ne nguapat kaime ze, penui suisui tew su dai di ze, Aaronbe dage, anui ze ngua tat rai rabe kau, anui da ngua ’nchi rabe kau hangge, hera lui tew lau, ze acheu ze ki su di de lei. Zai penui hera lui tew lu, ketumpui lui tew lu ze penui chipau dage, kellum su dai di de lei, ze kacheu lei. Aipau ramme Abraham, Isak, Jakob dagene piakebe rasam ramme pela leine, rangkeu ze seu bei dege, chige samram ki ge, kesingme ramme zai chige baudime bam ramme, chipau de seu lu ze penui lumpum bibi, penui ning ga bibi de bam di de lei, ze kacheu lei. Acheu bei dega, penui de sui kedui gut ze chigene, kere helame suipat lu ze, ’ntu ne simsu di de lei, ze kacheu lei. Kane pa â herui ka’nchim ne puigit lu ze, tinggîm ngangpie lu, hera pengêudibe, zai hera hezat ’mbia sap lu bambe pa ngau de lei. Isua hezat ’mbia sap lu bambe pa ngau de lei, ze se lei. Zai pie le lau, tinggîm le kaibe zai ziemna hezat ’mbia sap bambe I ngau de lei, ze kacheu lei, ze lei. Kane penui laikai ’nrung ze, penui kun keba lu ze, Stephenbe dage penui â ne tewranbibi acheu ze tewsu di de lei, ze se lei. Kane penui ne pe su tingsu ne tuâ keti bambe luage, Stephenbe pa â ne tinggîm ngangpie lu ze, Heguang Isua gau, â herui lu le lau, ze kacheu de lei, ze lei. Zai Stephenbe pa kukdungkeu lu ze, pelai kai ze, ’nrungsi ze ’nrung ze, Heguang gau, aipau hemui ze penui peireige chî bam se lau, ze kacheu de lei, ze lei. Aipau sam sai lu dega Stephenbe ze pa ne chai di de lei, ze kacheu lei. Chi Stephenbe saibe ge, zai chi Stephenbe ze tewsebe deu ge, Saulbe du pe sui hezuâ gai ze bam de lei, ze kacheu lei. Aide Stephenbe rasam keduibe gene rang da, pe sin gene, pe sai gene tewwang de, Saulbe rasam anui ’ngking wang de ke. Nemai a, aine lui da.